À, ơi, tơ ꞌvẹ. ꞌHụ ꞌlạ ꞌchí ꞌhụ ꞌnhại ꞌhụ khới ꞌmắn ꞌtoi cua ꞌmẹ thảu ꞌnị ꞌnọ. Dưa sáo ải a? Ô, tơ ꞌlụk. Ơ. Ơ, dú ꞌtáng ꞌnọ ꞌmá ꞌlế. Ơ, dú ꞌcứ tải. Dú ꞌcứ hua pư hua ꞌlẹng a? Ơ, dú ꞌcứ hua pư hua ꞌlẹng ꞌnị ꞌnớ. Khái ꞌchí pay tơ săng ꞌlế, ꞌlan? ꞌChí pay sáo tô ꞌmía. Sáo tô ꞌmía? Ơ. Khái chảu ꞌnhang ꞌmá thôi a? Ơ, ꞌmưa sáo tô ꞌcứ ꞌmướng quay ꞌlống ꞌmá. Sáo tô ꞌmía báu đảy. Sáo tô ꞌmía báu đảy. Khái sia báu au ꞌmá ꞌnhang ꞌmá thôi. Au sia ꞌmá khắp ꞌmá báu khửn ꞌpúi đảy đơ. Au ꞌvạy ꞌcứ tải. Ô, au ꞌvạy ꞌcứ ꞌtáng luông ꞌnặn. Ơ, au ꞌvạy ꞌcứ ꞌtáng luông. Ô. ꞌCọ ꞌmưa sáo tô ꞌmía ꞌlạ sáo ꞌchớ ứn báu đảy a, báu ꞌmí phủ pên ꞌmía. Báu pên ꞌnớ, ꞌmưa sáo tô ꞌcứ ꞌmướng quay ꞌlống ꞌmá. Ô. ꞌCóng ꞌmẹo ꞌcọ báu đảy, ꞌcóng ꞌTáy ꞌcọ báu đảy a? Báu đảy. Sau báu pên ꞌnớ. Ô. ꞌCợn ꞌmá ông tham ꞌlan, ꞌmướng ꞌchí đảy ꞌmía ꞌTáy ꞌsứ đảy. Ú, ꞌva ꞌtẹ sáo ꞌchọ ꞌtẹ ꞌcọ ꞌchí đảy ó. ꞌChí đảy ꞌquá? Ơ, đảy. Hák ꞌva ꞌcốn ꞌTáy ꞌnị sau ăn nháư ꞌhêng ꞌnớ. Ăn nháư, ú, ăn nháư khăn đi ꞌquá. Ui, nháư ꞌhêng ꞌnớ, ăn, Ơ, ăn ꞌcốn ꞌTáy nháư khăn đi ꞌnạ. ꞌVa ꞌcốn ꞌTáy ꞌcọ chảu lỏ ꞌhướn ꞌmá ꞌnị ꞌmí song ꞌmái ꞌháng. Song ꞌmái ꞌháng a? Ư. Ô, ăn ꞌnặn ꞌcợn ꞌquán ăn pay ꞌlé ꞌmướng thử ꞌnớ. ꞌVa ꞌtố, ꞌva ꞌtố ꞌchọ lỏ, ꞌlạ ꞌcọ ꞌchí au ꞌquá, au, ꞌmía au, ꞌquá. Au, au. Ư, ư, ư. ꞌCọ ꞌnạ. Ê, tô ꞌvẹ ai au ê. Ư, tô ꞌvẹ ꞌnặn ꞌmắn ꞌnhại, tô ꞌvẹ ꞌnặn ꞌmắn sép ꞌnặm ꞌhêng. Ơ, chai ꞌhêng ꞌnọ. Sép ꞌnặm. ꞌCọ ꞌquán ăn pay ꞌlé. Pay, pay ꞌlé. ꞌCoi, ꞌcoi. Hảư ải ꞌlung ꞌnặn phú tô ꞌvẹ cón ꞌnớ. Ơ. Dú ꞌnặn thái, phú ꞌvẹ cón. Phú ꞌvẹ cón ꞌnớ, dú ꞌnặn thả ꞌnớ. Ơ, ơ, ơ. Ô, ꞌmá té ꞌlạ ꞌlế. Chắng ꞌhê ꞌmá ꞌhọt ꞌchớ ꞌnị ꞌlế. ꞌMá té ꞌmí ꞌnguối ꞌnị ꞌtẹ. Ú. ꞌLống ꞌmá ta ꞌnị ꞌlá ta ꞌmá muối ꞌnị ꞌlống ꞌmá. Ô, ꞌmá té ꞌmí ꞌnguối. Ơ, ꞌmá té ꞌmí ꞌnguối. Ô. Pay ꞌcọ ꞌnạ. Pay ꞌlé báu ꞌnị. ꞌMí song ăn ꞌmẹ ꞌháng dú ꞌhướn ꞌnị ꞌnọ. Ơ. ꞌHướn ꞌnị. Pay ꞌlé báu ꞌnị. Bố ꞌmá ơi, ꞌlung tham, ái tham tơ ꞌnọng ꞌnị sửa ꞌnị. Chăn ꞌhêng ꞌnị ꞌnớ. Ơ, sửa ꞌcốn ꞌmẹo ꞌnớ. Chăn ꞌhêng ꞌnọ. Ơ, ꞌcốn ꞌmẹo ꞌnị chảu sia ꞌtẹ ꞌnị ꞌchí. Ô. Chăn ꞌhêng. Au pay ꞌvạy ꞌsáo ꞌlế. Pay ꞌsáo, ô, ꞌsáo ꞌchí ꞌmặc ꞌlới ꞌnớ ꞌnọ. Ú, chăn chai ꞌhêng ꞌnị. Pay ꞌlé ꞌmá ꞌnị ꞌcọ ꞌnạ. ꞌChí ꞌchọ, pay ꞌchọ ꞌlế. Dưng ꞌmá. ꞌSứ ꞌmá ꞌtáng ꞌnạ, ꞌchọ ꞌlạ. ꞌNọng ꞌcoi ꞌtố au ꞌnớ. Ơ. ꞌMí song ꞌmẹ. Song ꞌmẹ. Tham ꞌva ꞌchí, song, ꞌchí song. Giới thiệu hảư, song hảư tơ ꞌnọng. Ơ. Giới thiệu hảư tơ ꞌnọng, sau chắng ꞌchí đảy ꞌtố sau ꞌlế. Ơ. Tơ ꞌchạu ꞌtẹ ăn ải ꞌtẹ ꞌcốn ꞌTáy, êm ꞌlạ ꞌcốn ꞌmẹo. Ô. Chắng ꞌhê ꞌhụ ꞌquám ꞌTáy ꞌmong ꞌnê ꞌquá. Ơ, ơ. Ải ꞌlạ phủ ꞌTáy. Ải phủ ꞌTáy, êm ꞌmẹo. Êm ꞌlạ phủ ꞌmẹo. Ơ. Đáng ꞌhê ꞌhụ ꞌquám ꞌTáy ꞌdội ꞌvạy. ꞌNọng ꞌmướng dú ꞌnị ꞌnớ. Ơ, ơ, ơ. Lỏ ải ꞌchí pay khé song tơ ꞌnọng ꞌnị ꞌmá hảư ꞌmướng ꞌlế. Ơ, pay khé ꞌmá hảư ꞌnọng. Hảư ꞌmướng ꞌlế lỏ, ꞌva ꞌmướng ꞌchọ lỏ, ꞌmướng ꞌcoi ꞌtố au ꞌnớ. Ơ, ơ, ơ. Dú ꞌnị ꞌnớ, dú ꞌnị thả ꞌnớ. Ơ, ꞌnọng ꞌchí dú ꞌnị thả ꞌnớ. Ư, dú ꞌnị ꞌnớ. Song tơ ꞌnọng ơi. Ơ. Dú ꞌhướn ꞌnớ a. Ú. Ải ꞌmá ꞌcứ sú ꞌnạ. Đảy ꞌmí tơ ꞌnọng, ꞌpi ꞌnọng ꞌmẹo ꞌcứ sú. ꞌNọng ꞌchái đi, ꞌmá sáo ꞌmía ꞌsịn. ꞌMá sáo đảy ꞌmía ꞌTáy ꞌsịn. Ải ꞌmá ꞌtố song tơ ꞌnọng ꞌló. Pay ꞌtố tơ ꞌnọng, ꞌpi ꞌnọng ꞌmẹo ꞌnị lỏ, ꞌmắn đảy ꞌmía ꞌTáy ꞌsịn. Ban lỏ song ꞌnọng lỏ pay ꞌtố ꞌmắn bớng thử báu ꞌnị. ꞌNẹo ải ꞌlế ꞌcọ sôm hô sôm ta ꞌlế ải a. Chăn chai ꞌhêng ꞌvạy. ꞌNưa ꞌchí hăng ꞌchí ꞌmí ꞌchí ꞌdội ꞌhêng ꞌlế ꞌnạ. Pay. ꞌLế, ꞌmá ꞌlế thử báu ꞌnị ꞌmá. Pay ꞌlế, ꞌlống ꞌmá ꞌlế thử báu ꞌnị, ꞌlống ꞌmá. Chăn chai ꞌnưa ꞌchí hăng ꞌchí ꞌmí ꞌchí ꞌdội ꞌhêng ꞌlế ꞌvạy. ꞌChí ꞌmí ꞌngớn ế ꞌlế. ꞌMá. Ải pay phủ ꞌvạy, pay ꞌnhại ꞌvạy ăn ꞌnạ ơn. ꞌMá đơ, ꞌmá ꞌpọ ꞌmá ꞌnê, ꞌmá tham ha đơ. ꞌMá sáo ꞌmía ꞌsịn, ải ꞌlế ꞌmía ꞌTáy ꞌsịn. Chắng. Ải pay ꞌlế. Tản ꞌhụ ꞌquám căn ꞌhới ꞌnọ. ꞌMưa ꞌlế ꞌmắn ꞌhụ ꞌquám ꞌTáy chuôn ꞌlế. ꞌQuám ꞌTáy chuôn ꞌlế. ꞌMắn ổ ꞌquám ꞌTáy ꞌphái. Ổ ꞌquám ꞌTáy ꞌdội ꞌnị ꞌnạ. Ải song tơ ꞌnọng ꞌnị, ꞌnị ꞌva ꞌnọng ꞌchái ꞌnị. Do song tơ ꞌnọng ꞌmá ꞌtố báu thử ꞌchí. Mí tơ ꞌchọ phăn ꞌmá ꞌnọng ꞌnị, mí tơ ꞌchọ chaư ꞌnị. Ải ꞌnọ ꞌhế ꞌcốn. Ải ꞌcọ ꞌpứng khăn ꞌquá ꞌhụ ꞌquám Táy giỏi ꞌhêng ꞌmá ꞌnị, ꞌmen ꞌva ꞌnị. Tốc táng ꞌnọ ꞌmá, kén thả đa tảu chăn ꞌchái ꞌhêng ꞌtẹ ꞌnị. Dú ꞌcọ ꞌpứng sung ꞌnị ꞌmá. Dú ꞌcọ Hua Lanh. Hua Lanh. ꞌTẹ ꞌnị. ꞌMá sau ꞌmía ꞌsịn ꞌnị, báu ꞌmí ꞌmía. Đảy báu, ꞌmướng ꞌva ꞌsứ ꞌtẹ ꞌmứa ꞌcứ ꞌmướng ꞌquáy ꞌnị ꞌnọng ꞌmá. Ô, ꞌmướng khắp sau bát ꞌmướng pên. ꞌMướng Khanh ꞌmướng Ê, đảy Khanh. Song ꞌnọng ꞌhế ꞌmắn ꞌva ꞌhế. Êm ꞌnớ ꞌlạ, êm ꞌmẹo, ải Táy ꞌsịn. ꞌSịn ꞌnị ꞌmắn chắng ꞌhế ꞌhụ ꞌquám Táy giỏi pít ꞌtẹ ꞌnị. ꞌKhạy ꞌdệt song tơ ꞌnọng đa ꞌtố báu ꞌnị. ꞌChí ꞌhọp số à ꞌnị ꞌlạ đa. Song ꞌnọng ꞌtố báu ꞌnị. Ải đa ꞌcốn Táy. Êm đa ꞌcốn ꞌmẹo. Chính song đảy ải. Ô, ải ăn Sính Quang. Sính Quang. Ô, đảy au ꞌmía ꞌmẹo ꞌnị. ꞌTẹ ꞌnị. Ăn ꞌcọ ꞌchí ꞌmen sính ꞌnéo căn ăn ꞌnị ꞌnớ. Ô, ꞌva ổ ꞌmen ꞌcọ ꞌtẹ ꞌcọ. Ải đảy ꞌnị, Táy ꞌcọ ải đảy ꞌmá ꞌdệt tô ꞌmía. ꞌNọng tham ꞌmí ải hák ꞌhế đảy ꞌmía sắc ꞌtưa, ꞌva đảy ải ꞌlẹo sắp ꞌpái ꞌsứ đê. Ô, báu, đảy ꞌlẹo ꞌlẹo, khắp ꞌva sắp ꞌpái ꞌsứ. Sắp ꞌpái ꞌsứ đê. Sắp ꞌpái ꞌsứ đê, ải ꞌchí pay sau phả cáu, ꞌva ꞌchí pay sau phả au phả ứn đi ꞌlẹo ꞌnị. Sau au phả ứn ꞌnị. Ngắm ꞌhế ải ꞌmá sau ꞌmía, ngắm ải ꞌmá sau ꞌmía, ải ꞌpái ꞌsướng ꞌnị, ꞌpái ꞌsướng ꞌnị. ꞌMắn ꞌpái ꞌsướng đê. Sau ꞌva au đa đa. Sau pay sau au phả ứn đi đê. Khay ꞌtứ ꞌva ꞌlẹo, ải đảy phả ứn ꞌmá ꞌdệt ꞌmía ꞌquá, báu ꞌchư ꞌva ꞌhế ꞌmá sau ꞌmía cáu ꞌcọ ꞌlạ ꞌnị. Báu đê. ꞌMá sau phả ứn đi ꞌnị. ꞌMá sau ꞌmía đê. ꞌMá sau ꞌcốn ứn. Pha sôm chaư ꞌnị. Tơ ꞌnọng ꞌmướng ăn ꞌtố au song tơ ꞌnọng ꞌnị ꞌnớ. Song tơ ꞌnọng ꞌnị ꞌchí pên ꞌmía, báu pên ꞌmía ꞌlạ, ꞌmướng ꞌtố au ꞌlẹo ꞌkhạy ꞌnị. ꞌNọng ꞌtố ꞌmen ꞌtẹ, ꞌchớ ꞌcọ ꞌchọ ải ꞌmá ăn ꞌtố ꞌnọng ꞌmá đê. Ô, ô, ꞌmá ꞌvạy, ꞌmá ꞌvạy. ꞌMá ꞌvạy, chắng đê, ꞌmá ꞌvạy ꞌmá ꞌtố hả? Đê. ꞌMá ꞌtố hả? Ô, ꞌsịn ꞌchí pên ải ꞌliệng ꞌmá đê ꞌnớ. ꞌChí pên ải ꞌliệng đê ꞌnị. Căn ꞌnọng so tham ải ꞌcọ ꞌnị ăn ꞌnị. Ăn tô ꞌmí ăn ꞌmá ꞌkhoen au ꞌcốn ꞌmẹo ꞌva au ꞌcốn Táy đê ải? Au ꞌcốn Táy đê, ꞌcọ ꞌcốn Táy. Ô, chắng ꞌhế ải chắng ꞌhụ pá Táy giỏi ꞌnị ꞌnớ. Khay ꞌva ꞌnị. Ải ꞌmá sau ꞌmía ải ꞌcọ ải đảy phả Táy ꞌmá ꞌquá ải ꞌquá. ꞌMá sau ꞌcọ ꞌnị, ꞌcốn ꞌmẹo ꞌcọ báu pên ꞌnị. Sau ꞌva ꞌhế ꞌcốn ꞌmẹo ꞌnị ꞌnớ, chắng báu, ꞌmướng au ꞌmía Táy ꞌlẹo ꞌtẹ báu pên ꞌmướng ꞌnị. Sau ꞌva ꞌtẹ ꞌnị ꞌva. Au. Pá ꞌsịn máư. Ê, ꞌchí pá ꞌnéo ꞌsứ đi ꞌnọi. Căn khay ꞌmướng ꞌcọ ꞌchí sôm chaư ꞌmưa ꞌnọng ê. Ô, ꞌmưa ꞌnọng ê, ꞌmưa ꞌnọng ê phua ꞌhêng ꞌnớ, hả phua hốc phua ꞌnớ, ꞌmưa ꞌnọng ê. Ô, ꞌva ꞌhế. ꞌMá ꞌcọ ꞌtẹ kỉ ꞌcọ ê phua ꞌháu ꞌcọ au ꞌnớ. Hu ꞌdệt ꞌhại ꞌdệt ꞌná au à? Hu ꞌdệt ꞌhại ꞌdệt ꞌná au ꞌnớ, ꞌháu ꞌcọ lả ꞌná sia ꞌnị ꞌtẹ đê. ꞌDệt ꞌná ꞌnị. ꞌDệt ꞌhại ꞌdệt ꞌná sia ꞌnị ꞌquá. Pú ꞌnê, pú ꞌná ꞌnị. ꞌCọ ꞌva chang ꞌva ꞌnị ꞌnớ, ải ꞌnớ ꞌva ải ꞌva ꞌhế phả ꞌmẹo phả Táy. Keo phả ꞌhán săng ꞌcọ ꞌnị ꞌmặc căn au căn, số ꞌhọt căn đảy pên ꞌcọ au sia ꞌnị ꞌquá ải ꞌva ꞌquá. Khá ꞌva khay ꞌmưa ꞌnọng ꞌtẹ ꞌcọ ꞌcốn Táy lo, khá ꞌva ꞌmưa ꞌnọng ꞌcọ ê phua điêu ꞌcọ săng ꞌnị ꞌva ꞌmí kỉ điêu, khá ꞌva ải sôm chaư báu ꞌchế ꞌmưa ꞌnọng phả ꞌhại ꞌcốn uối lo. ꞌMưa ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí báu ꞌchế ꞌcọ đảy ải. Khay ꞌnị, hên ải ꞌmá dam ꞌnị. Khay ꞌnọng ꞌpi ꞌsúm ꞌmưa ꞌnọng lo ꞌcọ pên ꞌnọng ꞌpi căn lo. ꞌNọng ꞌpi ók căn ꞌva. ꞌNọng ꞌpi ók căn ꞌva pên, ꞌcọ pên ꞌháng dú sia ꞌnị. Pên ꞌháng, pên ꞌháng căn dú sia ꞌnị lo. Khay ꞌva ải ꞌva ꞌhế ꞌchí báu ꞌchế ꞌmưa ꞌnọng ꞌháng ꞌhại. Phả ꞌhại, ăn kéng ꞌva pên lai phua sia ꞌnị ꞌsịn ꞌnị. Hên lo ꞌcọ ti ải sôm chaư nắt. ꞌChí nắt phả ꞌpi à, ꞌchí nắt phả ꞌnọng à, sia ꞌmưa ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌquám săng ải. ꞌCọ ꞌva ꞌchớ au ꞌme đa ê, phả ꞌme đa ꞌcọ hák ꞌpẹk căn ꞌnị ꞌtẹ. Khay ꞌnọng ꞌmá pên ꞌpi. Ăn ꞌnị ꞌlẹo pên ꞌnọng. ꞌCọ ꞌva ăn ê phả ꞌnọng, ꞌcọ ꞌva phả ꞌnọng, phả ꞌnọng ꞌsịn ꞌnị. ꞌNọng, ꞌmắn au khít ꞌchạ ꞌnị. Kiêu à. ꞌDệt ꞌviạk săng ꞌnị, dú ꞌhướn ꞌlạ thôi. ꞌMá Yên, ꞌmắn au ꞌchạ ꞌnọ ꞌsịn ꞌmắn ꞌcọ, ꞌcọ pắt ꞌnọng ꞌcọ ꞌmắn ꞌnị chảu. Chảu ꞌcọ ꞌnọng lai ꞌsịn ꞌmắn ꞌnhắng phả ꞌnọi ải. Ken ải ꞌchạ tô ꞌpi ꞌmắn ꞌnị ꞌtẹ ken ꞌnị. Ải ꞌlạ ꞌphạ ꞌchọ ꞌmắn ꞌva. ꞌMắn ꞌtẹ khỉ chang ꞌdệt hai ꞌnị. ꞌCốn ꞌmẹo ꞌháu ꞌcọ ꞌdệt hai ꞌsịn, ꞌliệng mu ꞌliệng ma ế ꞌquá. Đaư đaư ꞌnị ꞌtẹ ꞌháu pú au ꞌtẹ. Ú, ê, ꞌnị ꞌcứ ải ꞌnị. ꞌCọ ꞌvạy ꞌlạ ꞌnị ꞌnị. ꞌNị, ê. ꞌDệt hai cà phê à ải? Ú, cà phê cà dế ꞌnị, ꞌdệt chắc kỉ póng púi ꞌtẹ, kỉ ꞌlạ ꞌnọng ꞌchí báu ꞌchưa ải thôi ꞌnị. ꞌVa ꞌphạ ꞌlạ ꞌtẹ ꞌnị, ꞌnị ꞌlạ ꞌmí ꞌnọ. Pá ꞌdệt hai ꞌnị ꞌnị. Hảư ꞌmá ꞌnọng ꞌva ꞌsị, ăn ꞌcọ báu ꞌva lai ꞌquá ꞌmí ꞌnọ ꞌva. ꞌMá ꞌnọng ꞌtẹ ꞌcốn ꞌMẹo ꞌcốn ꞌTáy báu ꞌchế ꞌnị. ꞌMá ꞌnọng ꞌchế ꞌló ꞌlạ phủ ꞌcốn kin ꞌcốn dang, kéng phủ ꞌcốn ꞌnghín lảu thôi ải. ꞌVa ải báu kin ꞌcốn dang kéng ꞌnghín lảu ꞌló, ꞌmá ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí ꞌtố au ꞌdệt phua ꞌsịn thôi. Í ꞌnghín ꞌnị, ꞌva ải sôm chaư ꞌnị. Lảu ꞌcọ ꞌchí báu chếng ꞌnị. Lảu ꞌlạ ꞌcọ ꞌcốn dang ꞌnị ꞌcọ hảư báu chếng ꞌnị. Ải ꞌtẹ đi ꞌnị. Ăn ꞌmía ải ăn ꞌchí chắng ải, ăn ꞌmía ải chắng tiếu pay ꞌsịn đi ải. Ú, ꞌtẹ ꞌchạu ải pay chả. ꞌCứ tảo ꞌnị, ꞌcọ Hà Nội ꞌnị ꞌmía dú ꞌhiếng ꞌnị ꞌmắn báu ꞌchưa lai ꞌlới. ꞌMắn pay chả. ꞌCứ ꞌva chảu pay chắng pay ꞌthê dú ꞌló, ꞌmía dú ꞌtáng ꞌhướn ꞌnọ. Hơng lai. ꞌSịn ꞌnọ, ꞌmía pay sia ꞌquái ꞌnị. Pên báu ꞌchưa lai ꞌlới. Pay sia chảu ꞌlới. Thế ꞌnọ. Ăn ꞌsịn ꞌnị ꞌkhạy ꞌnị, ꞌkhạy ải ꞌcọ báu sôm chaư ꞌnọng é, ꞌnọng ꞌcọ au ꞌphạ ꞌhại é, ꞌló ꞌphạ ꞌpi é. ꞌKhạy ꞌva ải ꞌchí sôm chaư ꞌnị thôi ꞌlới, ꞌkhạy ꞌnọng ꞌchí deng hảư ꞌnị kéng ải ꞌtố. Hảư ꞌmắn ꞌmen căn ꞌva số hot căn khảu ꞌlới, ꞌlới ꞌchí đảy pên ꞌpi pên ꞌnọng ꞌcọ báu chắc ꞌnị ꞌnọ, ải ꞌnọ. ꞌMắn ꞌnọ. Chảu ꞌcọ pay ꞌtố ꞌtố ꞌmắn ꞌcọ pay ꞌchưa đảy. ꞌMứng ngắm ꞌmứng đi chăn ꞌnị ꞌva. Ải ꞌva au ꞌtẹ ꞌnọng ꞌchí au ꞌlới. Ải ꞌmá sáu ꞌmía ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí. Ải ꞌnhá ꞌmo ải ꞌquá ải ꞌva ꞌmía ꞌnị. ꞌMứng ngắm ꞌmứng ꞌnị ꞌva ꞌchí ꞌsứ ꞌnị. ꞌVa ꞌsứ đi tham. ꞌNị ải ꞌmía ơi ꞌva ꞌmắn ꞌchí nắt ꞌlới ꞌlới ꞌcọ. Chảu ꞌhí ꞌquá ꞌháu ꞌcọ ꞌnọng ꞌpi căn ꞌmá ꞌnọ. ꞌSịn ꞌnọ, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí ꞌquá săng ꞌnị. Hảư ꞌnọng ꞌpi sổ cá ꞌnị, ꞌva ꞌchí pên, ꞌva pên ꞌcọ ꞌva ꞌlạ sia ải sia. Ải ꞌchá hảư khửn pú ꞌnị ꞌmá sau ꞌtáng ứn ꞌmá ꞌnị. Ải ꞌmứng ꞌcọ hảư chaư ꞌhọn ꞌhêng ꞌmá ꞌnị ꞌnị, lăng ꞌhêng ꞌcốn ꞌMẹo căn. ꞌSứ đi, ꞌnọng. Chắc đi ꞌmí kỉ ꞌnọng tham ải ꞌmắn. ꞌMắn ꞌva hên nắt ꞌnị thôi ꞌva ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí nhường hảư ꞌnị căn. ꞌKhạy ꞌcọ, ꞌkhạy ải ꞌcọ ꞌchí sôm chaư ꞌnị ꞌlới ꞌquá. Ú, ꞌtố đang ꞌmá ải đảy ꞌnị ꞌmắn ꞌtẹ, ải chắng ꞌchí sau căn ꞌnị, căn ꞌnị ꞌmá hảư ꞌtố ꞌnưng ꞌmá ꞌnị. Báu chảu ꞌnưng ꞌmá. Căn ꞌva ꞌsịn ꞌnọng ꞌchí, ăn ꞌnị pay ꞌhướn ꞌchọ ꞌcọn ải ꞌnị ꞌlới. ꞌNọng ꞌchí ꞌlới pay hảư ꞌnọng ꞌpi ải chu ꞌtố căn ꞌnị ꞌnị. Hảư ải căn ꞌnị ꞌmá ꞌnị ꞌtố căn ꞌnị ꞌnị. ꞌChí ꞌnị, ải ꞌnị, hảư căn. ꞌChí ꞌnị ꞌnị, ꞌtố hảư ꞌmắn đảy, đảy ải đi chăn ꞌnị. ꞌNọng ꞌchí pay ꞌhướn sú ꞌcọn ꞌnị. Hảư căn ꞌnị ꞌnị. Bái ꞌnị hảư ꞌmắn, căn ꞌnị. Bái ꞌnị ꞌmắn báu pên đảy, ải chắng ꞌchớ ꞌmưa ꞌcứ ꞌmá săn ꞌnọng ꞌnị. Căn ꞌnọng ꞌva ꞌsị, ꞌmá ꞌnọng ꞌnị ꞌcọ ꞌnọng ꞌpi căn. Đảy khỏi ꞌcọ pên ꞌháng, pên ꞌháng. ꞌVa ꞌkhạy ꞌcọ bản ải ꞌnị ꞌcọ ꞌmí ꞌpo ꞌháng ꞌpo ꞌháng ꞌnớ. ꞌMứng ꞌcọ sau phủ ứn ꞌmá hảư ꞌnọng ꞌnhính ꞌnọng ꞌnị ꞌnớ. ꞌHáu lai căn ꞌtẹ. Ải chắng ꞌchí sau hảư ꞌnị ꞌnị. Ú, phủ báo ꞌcứ pú ꞌnị ꞌtẹ ꞌnị ꞌnớ. ꞌTẹ ꞌló. ꞌKhạy ꞌva ꞌnị sau au phẳng ꞌnghín lảu kéng ꞌnghín ꞌcốn dang ꞌnị. Ú, ꞌcọ đi ꞌmen ꞌnị hả, ꞌva kin hả ꞌnị. Dệt hai dệt ná ꞌchọ ꞌnị ꞌnớ. Sau pay hảư ꞌtẹ, ú, ꞌnạ kẻm ꞌnị ꞌtẹ, lai, sau ꞌlẹo tua ꞌnạ mau ꞌnị ꞌtẹ, ú. Chả ꞌmá ꞌnọng báu ꞌchưa đảy ꞌlới. ꞌMá ꞌnọng ꞌcọ hảư ꞌmặc dệt hai dệt ná ꞌsịn ꞌnọ. Hảư báu chang ꞌva, ꞌva báu ꞌchí. ꞌMá ꞌnọng ꞌsịn ꞌháu ꞌcọ báu ꞌchư báo ꞌchư sao, chắng khỏi ꞌcọ ꞌpo ꞌháng ꞌmá ꞌháng ꞌnẹo ꞌnọ. ꞌSịn ꞌnớ, ꞌkhạy ꞌva sôm chaư ꞌlới, ải ꞌlới ꞌmá ꞌhướn. Đảy ꞌmá bók ải ꞌếm, ꞌtố sáư ải sáư ꞌếm. ꞌMá ổ hảư. Hảư ꞌva ꞌchí sôm chaư ꞌnọng ꞌlới, ꞌmưa ꞌtố sáư ải ꞌếm ꞌnớ. Bók ải ꞌếm ꞌlống ꞌmá dam ꞌnị ꞌnớ. Ải chắng ꞌchí ꞌmưa ꞌtố sáư ải ꞌếm, bók ải ꞌếm ꞌlống ꞌmá ꞌvạy ꞌnớ. Ải ꞌchí ꞌmưa ꞌhướn căn. ꞌMí căn ꞌnị, hảư căn ꞌnị ꞌnớ, khỏi ꞌmưa ꞌnớ. Ải chắng bók ải ꞌếm ꞌmá ꞌnớ. Khỏi ꞌmưa ꞌnị ꞌnớ. Đi ꞌí khay ꞌmứng, ổ ꞌmắn ải ꞌmắn ꞌva ꞌnéo đi, ꞌmắn ꞌva ꞌhế chảu ꞌtẹ ꞌva ꞌsứ đi. Khe hứng ꞌhêng ꞌcọ ꞌnị ꞌmứng ꞌhí. ꞌSứ đi ꞌí khay ꞌmắn ꞌva ꞌnéo đi, ải ꞌMẹo ꞌmắn ꞌva ꞌsứ ꞌsa ꞌmứng đi, ꞌmắn chảu ꞌsịn ꞌtẹ. ꞌMắn ꞌva ꞌhế ꞌva báu ꞌchí ải ꞌcốn ꞌMẹo ꞌlẹo. Ải ꞌchí ꞌmưa bók ải ꞌếm ꞌmá ꞌvạy ꞌsịn ꞌcọ ꞌchí pên đảy ꞌmứng ꞌlé ꞌtoi ꞌí ꞌcọ ꞌsứ ꞌlẹng ꞌva. Chắc đi ꞌva ꞌí ꞌcọ sôm chaư ꞌvắn ꞌcốn khay ꞌvắn ꞌva ꞌMẹo ꞌcọ ꞌTáy săng sau ꞌcọ báu ꞌchí dế ꞌnị ꞌí ꞌvạy ꞌva. ꞌMặc ꞌvắn số ꞌhọt căn ꞌvắn ꞌva ꞌchí pên ꞌlẹo ꞌcọ pên ꞌhịn ꞌcọ ꞌchí ꞌva ꞌnéo đi ꞌva. ꞌMắn báu ꞌchí chảu ꞌvắn, chảu ꞌcọ ꞌhại ꞌcọ uối ꞌvắn ꞌva ꞌchí pên ꞌlẹo ꞌcọ chắc ꞌsứ ꞌva ꞌcọ ꞌí ꞌcọ ngắm ꞌsướng ꞌsứ ꞌlẹo đi ꞌcốn khay. Ta ꞌmắn ꞌmá au ꞌnị ꞌchí pên ꞌtẹ ꞌva ꞌsứ ꞌlẹo ꞌsịn ꞌnị. ꞌÍ ngắm ꞌmắn ꞌnọ ꞌcọ dú ải ꞌnưng ꞌếm, cong dú ải ꞌnưng ꞌếm ꞌnớ ꞌcọ ải ꞌếm ꞌnớ ꞌcọ thảu ké ꞌlẹo. ꞌLẹo ꞌcọ ính ꞌmo ải ꞌmo ải é. ꞌSịn ꞌí ꞌcọ ngắm. Ăn ꞌna sam ꞌMẹo ꞌcọ pên pay ꞌmí bón kin bón dú thôi. Cúp ꞌhại pay hua, phua ꞌhại pay nả. ꞌSịn ꞌnị ꞌsịn ꞌí ꞌcọ ngắm ꞌnặn ꞌhại ꞌmắn ꞌva ꞌhế ꞌcọ ải ꞌcọ ꞌchí ꞌmá ꞌtố ải ꞌeng. ꞌVa ꞌsứ ꞌlẹo ꞌcọ ải ꞌtếng ꞌchí ꞌmá máư ꞌsịn ꞌmắn ꞌva ꞌnị. ꞌNị ꞌva ꞌchí pên ꞌcọ pên ꞌnị ꞌchí ꞌva ꞌsứ đi ꞌva. Ăn ổ ꞌmặc căn đi ꞌvắn ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌva săng ꞌnị ꞌí ꞌmặc ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchí ꞌhứ ꞌí pên ꞌhế ꞌnọ. ꞌKhạy ꞌva ꞌmắn ꞌmá ải ꞌí ꞌmắn ꞌmá ổ ꞌmá ꞌtố ꞌlẹo ꞌcọ ꞌva ꞌchí pên ꞌlẹo ꞌcọ ꞌva ꞌchí pên ꞌsịn ꞌcọ ꞌchí ꞌva ꞌsứ ꞌnị ꞌnọng ꞌcọ. ꞌCọ ꞌva hăng ꞌnị ꞌlẹo ꞌnọng ꞌcọ ꞌhặt ꞌnặt đi ꞌchí pên hăng ꞌnị. ꞌToi ꞌMẹo ꞌcọ ꞌTáy ꞌháu ꞌcọ hák pé điêu căn ꞌnọ. Chảu ꞌnị ꞌhế ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí pên ꞌlẹo săng chảu ꞌlẹo. Té ꞌcọ ꞌva ꞌhại ꞌcọ đi hăng ꞌnọ. Té thi ꞌlẹo đi ꞌcọ ép pé ải ꞌtao quan trưởng au ꞌmá ꞌnị. ꞌCọ ꞌnưa ꞌnặt ꞌcọ ꞌchắng ꞌhế ꞌcọ ꞌnưa ꞌnặt ꞌcọ ꞌmá ꞌvạy. Đi ꞌchọ ꞌva ꞌmá. Ô, ꞌmá ꞌquá ải. Dú ꞌhướn ꞌnớ. ꞌMá ꞌhọt ꞌmá ꞌtếng ꞌcọ ꞌnị ꞌmá ꞌhọt ꞌnưng ꞌhướn ꞌnớ ꞌmá ꞌngái ải. Ải ꞌmá ꞌtố ải ꞌếm ꞌcọ ꞌva ải ꞌếm báu ꞌmá đảy. Đảy ải ꞌếm ꞌmá au sửa ꞌmá tẳng hả ꞌnọng. Sổng sửa ꞌcốn ꞌMẹo ꞌnị. Au sổng sửa ꞌmá tẳng hả ꞌnọng. Té ꞌcọ ꞌnọng khai ꞌlé ꞌnị ꞌnớ. ꞌCọ ꞌva ꞌhại ꞌnị ꞌnớ, sổng sửa ꞌcốn ꞌMẹo sia ꞌnị ꞌnớ. Ô, ꞌi ꞌtẹ. ꞌNọng ꞌnị báu ꞌnị sổng sửa báu sổng sửa ꞌnị. ꞌVa ꞌchí ăn ꞌtoi báu sổng sửa ꞌnị. Ô, ꞌmặc căn ꞌnị ꞌvắn sổng sửa ꞌcọ hả. ꞌMắn hả ꞌmặc mết ải ơi, pú chăn ꞌhêng ꞌtẹ ꞌnọ. ꞌMắn ꞌhại ꞌnặn ꞌnớ. Ô. ꞌMắn ꞌtẹ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌVa ꞌmặc ải ꞌdệt chăn ꞌnọng ꞌnung thử ꞌmứng ꞌtẹ ꞌmắn ꞌchí. ꞌHáy ꞌi đơ, ꞌếm ꞌháu ꞌsứ ꞌhại ꞌquá ꞌnị ꞌnạ. ꞌẾm ꞌchí ꞌmá hảư đe, ꞌếm ꞌchí ꞌmá hảư. ꞌHáy au pay hảư ꞌtứ ꞌpưa ꞌi ꞌchí tải ꞌi ꞌsứ ꞌnị. ꞌCơn khay ải ꞌmá ꞌhướn ꞌnặn, ải ꞌcọ au điện thoại hảư ải ꞌếm ꞌlé ꞌlẹo. ꞌLé ꞌlẹo. ꞌNị ꞌlẹo ꞌsịn ꞌcọ ꞌhế ꞌva sôm chaư ꞌsịn ꞌquá ꞌnị ꞌnạ. Sôm chaư ꞌếm chắng ải sông sia ꞌi hảư ꞌlé. ꞌCơn ải dú ꞌhị thả ꞌnọng ꞌnớ, ꞌnọng pay thái. Ên sửa ꞌmá thử bớng ꞌcọ ꞌnớ ꞌcọ ꞌnặn ꞌnớ. Pay thái bớng thế. Ú, chăn ꞌnị chăn. Ú, ải ꞌi ꞌtẹ, ꞌchớ pên ꞌtẹ ꞌnị ꞌháu ꞌi ꞌtẹ ăn ꞌi ꞌcọ chăn ꞌlẹo. Ú, chăn chăn ꞌva ꞌi. ꞌCọ chăn ꞌquá. Ú, ꞌi ꞌtẹ hưng, hưng chứ hưng chăn ꞌi ꞌtẹ. Ú, ꞌi ꞌtẹ. Ú, ꞌi tắng ꞌi khăn chăn ꞌmá ơi. Ú, ꞌi ꞌtẹ ải ꞌchớ lam ꞌmứa ꞌchớ ꞌcọ ꞌcốn ꞌnạ. ꞌCọ ꞌháu ꞌcọ ꞌchí pé phủ ꞌviạk căn ꞌnị hả? Ú, hả pé ta ꞌnạ. Ê. Ú, chăn ꞌtẹ, ꞌtẹ, ꞌtẹ. ꞌHáu ꞌchí lam ꞌmứa bến ꞌmứa ꞌviạk ꞌmứa ꞌviạk ꞌcọ ꞌnị ꞌnạ.